Салам алейкум, Наурбек акай. Уа алейкум салам, Асан, хош келдинъ! Сав болынъыз. Наурбек акай, мине сиз тувган асылынъыз, тувган еринъиз акында хабарлап озынъыз да. Ассалам алейкум, ногай халкым. Мен тувганман ЧИАССР деп бар эди алда республика, Чечено-Ингушская. Шелковской район, село Аксу. Бизим таза ногай авылы бар эди. Старогладовский мен Курдюковскийдинъ арасында. Сонда мен тувганман, но свидетельство язады Старогладовский деп. Как бы Аксуда йок эди роддом. Тувганман Каргалинскийде, но как бы прописка Старогладовский. Аьли уьйимизде атам-анамда алты бала бар: уьш кыз, уьш кеде. Оьзинъ айтарсынъ заманда. Сол, заново поставь энди. Наурбек акай, машалла, машалла, Аксудан, авылдынъ акында мен де бир эситкенмен эртеде. Мине, айтып озсанъыз экен, атанъыз, ананъыз кайдай кеспиде усталар эди? Аьелде неше бала болып оьстинъиз? Аьелимизде биз алты бала, айттым мен, уьш кеде, уьш кыз эдик биз. Атам битирген меним Назрановский сельскохозяйственный техникум. Вот. Потом высший Горский, Владикавказ, аьли Орджоникидзевский деп айтылады эди, сельскохозяйственный, соны битирген, зооинженерный факультет. Ишледи, ветеринар болып ишледи, заведующий ОТФ, МТФ, сонъ Сарысувда да ишледи, заведующий МТФ болып. Анам домохозяйка, алты балага карамага тарык, булай кардаш-ювык коьп бизде, Алла коьп коьрмесин. Соларды принимать, встречать, провожать этетаган анам всю жизнь. Аьли де анам сав, альхамдулилла. Машалла. Атам девятый годта тайды. Да. Ну, меним атамды коьп аьдем биледи. Аьр якта, кайда да болган, кайда да куллыклар, ногайский вопрослар ман юрген коьп. Даже, по-моему, 91-й годта, по-моему, Бакуга да барды. Ну, юретаган эди, «Бирлик» ногайда юретаган эди. Кельдасов Бальбек пен бирге бек аьруьв катнайтаган эди. Бизде де коьп болган ол ногай. Вот солай. А мине айтып озынъыз да, аьелде балалар ким кайдай кеспидинъ устасы болды яшавда? Уьйкенинъиз кимди? Уьйкеним старший сестра менде, Сапият, ол аьли Астраханьда яшай. Эки баласы бар, кызы да, кедеси де. Кызы врач Надымда, кедеси милицияда ишлейди эди. 2000, какой, 8-й эди ме, мине терактка туьсти мунда, Кизлярда. Соннан инвалидность алып шыкты пенсияга. Вот. Второй сестрам, старший кызы врач, второй кызы медсестра, а уьшинши кызы, мине янъыда йыйналув болды ша Софияга. Аьли Бостонда операция этти ога, юрегине, онынъ кызына, кызынынъ кызына, сестрам. Сонъ старший братым Газпромда ишлей Уренгойда, катыны врач. Меним катыным тоже аьли домохозяйка. Мен энди данный момент сайлаган, булай, как бы, группа йыйналып, ногайлар, председатель Совета старейшин ногайцев России. Ну, аштык, ишлеймиз, зарегистрировали оны Москвада, Минюст Российской Федерации. Межрегиональный совет старейшин ногайцев России. Машалла. Вот. Баска миллет оны этип болмайды, потому что коренные жители биз алты субъект Российской Федерации, поэтому бизде межрегиональный болды. Баскаларда баьринде де только может быть региональный. Вот. Сонда мени сайлады, аьли вот Аллах буйырса, май айда конференция этип, весь ногайларды йыйнамас эдим, со всех регионов представители. И чётко задача на будущее салмага. Не куллык, не, ну, биз, конечно, орган же не юридический, а общественный. Сол маслагат не этпеге юрдик, онда да, кайда да, маслагатка да, спортсменларды чествование бар эди, юремиз, маслагатка да, неге де юрдик, бир ерде болды, бир ерде болмады. Просто бу институт ногайда янъы ашылган. Поэтому кыйын. Но главное, зарегистрироваться эттик биз Москвада. Энди дальше больше ишлеме болаяк. Мен уже... Мне кажется, не зат керек, биз оьзимиз группамыз бан эттик. Главный регистрация, бек кыйналдык, йылдан оьтти, конечно, нешев де болмайды, болмайды деди, всё равно еткердик туьбине дейим. Машалла, машалла. Янымда мине деген ногайлар бар. Кайырлы саьатке. Коьмек этип, олар баьриси де. Айып этпе, соьзинъизди боьлдим. Онда баьри регионлардан да ногайлар киргенлер ме? Да. Алты регионнан кирген, да? Алтавдан йок. Ну, Крымнан просто айлак узак, олар ман, ну, катнамайдылар. А так Астраханнан, Дагестан, Чечня, КЧР, Ставропольский край, отдельно Канглы, баьринде де бар. Машалла. Ногайлар баьринде бар. Ногайский район, понятное дело. Бар, бар. Но аз. Аьли сол конференцияда уже баьри ногай йыйналып, Аллах буйырса, и задача на будущее поставим. Мен уже я 3, я 5 йыл деп соьйлесилген мага. Ну, мен ойлайман, 3 йыл болаяк ша, таман, баска биревлер ишлесин. Мен также янында турып, коьмек этеекпен, билген затым этеекпен. Со временем буду, короче говоря, ашын этейик. Аьше ол ясуьйкенлер, аксакаллар совети, савлай Россиядынъ ногайын сиз басшылайсыз. Буьгуьнде, машалла, оны басшылаяктан алдында мен сизди аьруьв билемен, коьптен, коьп йыллардан бери сиз мине кайсы регионда да юресиз, ногай спортсменлерди коьтересиз, культура аьдемлерин де, мине, биз де ярдам тилесек, кайдам, журналга да, затка, туьрли проектлерди демевлейсиз. Болмай. Аьше алдынъызда да аьли де бек коьп маьселелер, оьткир соравлар турады. Сиз шешеек болатаган. Суьйткенде коьп оьмирлик тарихы болган халкымыздынъ алдында бек коьп ондай маьселелер. Мине, биринши ретте кайтип ойланасыз, сиз ойланып, мине, кайдай энъ де маьнели соравлар турады алдымызда, халкымызда? Кайсы регионда, яде тутаслап айтканда бир регионда? Ну, любой регионда бирлик керек ногайга, в первую очередь. Мине, флаг деген зат бузады ногайды, анав-мынав бузады. Бузба тарык тувыл. Биз, мине, круглый столда янъыда Тереклиде болганда, ол, в принципе, биз оны басладык, биз не провели, но мы это организовали. Биз, именно Совет старейшин ногайцев России. Сол бирлик алда вообще ногайда, ногайшылык деген зат бар эди постоянно. Аьли бир аз-аз бузыладылар. Ясуьйкенди тынълав керек. Вообще янъы, мине, тойлардан тура, неден тура, биз бек аьдетлерди вот ойланамыз постоянно. Бизде Курман-хаджи бар, имам Эдигеде. Ол бек акыллы аьдем, биз, вот, ол бизим мен. Вот, ол суьйиншиликке ол бизим мен, олай аьдем бар бизим арамызда. Вот, ол биледи бар аьдетти де, неди де, бар затты да билеген аьдем. Поэтому сога тилеймиз, ол йыйнаятыр аьли. Аьдетлер, нелерди де, сол, не, аьли ярлы аьдем катын алып болмай. Как это так? Ол 30-40-ка дейим акша йыйнама тарык. Бу не зат? Бираз азайтпа тарык, аз этпе тарык. Калымды да, чемодан-мемодан, ол пайдасыз затлар не тарык ногайга? Корзиналар, затлар шыккан. Кыйнамага, вот кыйналады аьдем, борышланып турып той этеди. Ну, как это так? Борышлана, кредит ала. Вот ол эткен яхшылыгы, яхшылык этеди, сонъ всю жизнь ол яхшылыкка ислемеге тарык. Зачем? Упростить надо бизге. Иначе демография коьтерилмейди оннан. Биз аз санлы халк болган сонъ. Бизге коьп болмага тарык. Поэтому бираз тыныш этпеге тарык катын алувды. И разводларды надо карав. Ол зат тоже кыйын зат. Развод болув керек тувыл, конечно. Санымыз аз халкымызда. Да, санымыз аз. Аьли тем более СВО болып ятыр. Онда бизим яслар неше де бар. Аман барып сав кайтсынлар, я Алла. Аман барып сав кайтсынлар. Наурбек акай, мине, буьгуьнги куьнде сиз ногай ямагатшылыгы ман кайдай байланыс тутасыз? Мине, федеральный автономия, «Ногай Эл» болсын, кайдам, баска туьрли регионлардагы, мине, ямагатшылык аьрекетшилер мен. В смысле? Совет старейшин мен аранъызда кайдай байланыслар тутылады? Ортак соравлар шешесиз? Ну, как, затта биз ФНК-дынъ затында болдык биз. Байланыста. Да, обязательно оны участвовать этемиз, аьше бар ерде де биз. Бизге только объединять, дагы затка биз йыйналмаймыз, дагы затка биз сайланмаймыз. Только для объединения, ногайды бирликке аькелмеге. Эл бириксе, халк янъырар дейди. Да, да, да. Яшасын ногайымыз, я Алла. А мине, сол ерлерден тура, байрактан тура, кайдам билейим, тил бирликтен тура, аьдет йоллардан тура, мине, алдыда, мине, кайтип ойланасыз? Кайдам, бир йыйнап ясуьйкенлерди, авылларда бир кишкей йыйынлар озгарып, зат этип. Да, мине, вот конференцияда именно ол затларды биз шешеекпиз, обязательно ол затларды соьйлеекпиз. Тем более онда бар регионнан да болаяк. Но бак деп айтып, мине, байрак бизики деп биз айтып болмаймыз. Аьше, аьше. Оны историклер де, Аьлимлер. Общественниклер, ясуьйкен баьри йыйналып турып этпесе, бир совет старейшин болсын, я анав отдельно бирев этип болмайды оны. Аьше. Баьриси бирге йыйналмага тарык, Аллах буйырса. Сиз дурыс айтасыз, бу байрак яв этпей турып халкты. Да, да, да. Кайсы куьпте де, кайсы затта да эрислер бар. Куры сол спорлар. Аьше. Куры сол спорлар. Аьше. Тарыксыз. Бир байрак болмага керек, бир тиллик болмага керек халкта. Элде, тилде, динде бирлик деп Эдигединъ айткан соьзи мен йоллап. Аьше. А мине, мен эситип, сиз мунда затта, Дагестан Республикасында, сиз аьли де Кизляр районында, мине, боьтен де Издин акай ман бек ювык катнасасыз, сол ерлерден тура, ерлерди кайтарып, Да, Издин, уьйкен куллыклар эткен. Бизде совет старейшинда Издин аьше. Да, да, да. Издин да неше кашарды алды, ерлерди алды. Ну, тагы да всё равно апелляция бере, суд эте, всё равно Издин, конечно, енъеди, но не так, как хотелось бы. Баьри де анъламайды оны. Ну, анъламаса да, анълайтаганлар да бар. Сол да Алла буйырса, таманда. Аьше, заман келер. А так, аьли Алла Таала ногайга берип тур, берип тур. Бар. Акыллылар да бар, спортсменлер де бар, не де бар, берип ятыр бизге. Воспользоваться этип калмага тарык, воспользоваться, да, кулланып калмага тарык ол затлар ман. А мине, затты айттынъыз да, мине, совет старейшинге буьгуьнги куьнде Дагестан Республикасыннан Ногай районыннан, Тарумов районыннан, Кизляр районыннан, Бабаюрт районыннан баьриси неше аьдем киреди? Аьр бир авылдан бар ма элшилер, яде районнан ортак саны бир неше аьдем? Бизде бу аьли 27 аьдем. Но Дагестан Республикасында. Не, не, не. Куьпшилер де бар, да, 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 бар эди. Эки-уьш аьдемнен. Но айтып турман, конференцияда уже, Алла буйырса, биз расширениеге кетемиз, санын коьп этемиз обязательно, Алла буйырса. Сонынъ уьшин вообще йыйналмага ойымыз бар. Майда деп, ясуьйкенлер баьри де майга, язлыкка карсы аьруьв дейди. Ну, мен де разыман. Йыйылган заманда язлыкта, Алла айтса, и этпеге суьемиз Кизлярда. Помещение, ну, бар затта да биз оьзимиз, Алла буйырса, этемиз. Машалла. Алла буйырса, сол куьнге етиссек. Алла куьш-куват берсин сизге, Алла, алдагы куллыкларынъызда аьр заманда. Биз билемиз, сиз ногайды коьтерип келесиз оьмир бойы. Алдыда энди коьп мыратларга етип барган Алла этсин. Коьп сав бол. Сав болынъыз. Коьп сав болынъыз, Алла разы болсын.